Hră tal sa Pêtrôs čih, kdrêč 1, êlan 1. Kâo gơ̆ Pêtrôs, sa čô khua ƀĭng kna Yêsu Krist, čih mơĭt kơ phung bra đuĕ dôk hlăm čar Pôn, Galati, Kapadôs, Asi, leh anăn Bithini. 2. Phung Aê Diê Ama ruah leh anăn čuăn leh, phung Yang Mngăt Jăk pioh brei leh kơ klei gưt asăp leh anăn kơ klei hƀrah hŏng êrah Yêsu Krist. Akâo kơ Aê Diê brei klei pap leh anăn klei êđăp ênang êbeh dlai kơ diih. Klei čang hmăng hdĭp. Êlan 3. Hơêč hmưi kơ Aê Diê Ama Khua Yang drei Yêsu Krist. Hŏng klei ñu pap prŏng snăk ñu lŏ bi kkiêng drei mrâo leh, brei drei mâo klei čang hmăng hdĭp kyua klei Yêsu Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê. 4. Leh anăn ñu brei mơh kơ drei ngăn dưn amâo thâo rai, amâo thâo čhŏ, amâo thâo dliu ôh, pioh leh hlăm phung adiê kơ diih. 5. Phung Aê Diê kiă kriê hŏng klei myang ñu kyua klei đăo, čiăng mâo klei bi mtlaih giăm bi êdah hlăm ênuk knhal tuč. 6. Hlăm klei anăn diih hơ̆k mơak, wăt tơdah ară anei năng ai diih srăng tŭ bhiâo klei lông dlăng lu mta dưn. 7. Čiăng kơ klei diih đăo sĭt nik jing yuôm hĭn kơ mah thâo rai tuč arăng lông dlăng hlăm pui, dưi mâo klei bi mni, klei guh kơang leh anăn klei mpŭ ti hruê Yêsu Krist srăng bi êdah. 8. Wăt tơdah diih amâo tuôm ƀuh ñu ôh, diih khăp leh kơ ñu. Wăt tơdah diih amâo tuôm ƀuh ñu ôh ară anei, diih đăo leh kơ ñu, leh anăn hơ̆k mơak hŏng klei mơak amâo thâo mblang ôh, leh anăn guh kơang. 9. Klei mưn kơ klei diih đăo jing klei bi mtlaih kơ mngăt diih. 10. Phung khua pô hưn êlâo, hưn êlâo leh kơ klei pap pioh leh kơ diih, leh anăn diñu duah ksiêm bi nik kơ klei bi mtlaih anăn. 11. Diñu duah čiăng thâo ênuk leh anăn si klei Yang Mngăt Jăk Krist hlăm diñu bi êdah. Diñu hưn êlâo klei knap mñai Krist, leh anăn klei guh kơang srăng tui hlue. 12. Arăng bi êdah leh kơ diñu bruă diñu ngă, amâo djŏ kơ diñu pô ôh, ƀiădah kơ diih yơh arăng bi êdah kơ diih ară anei. Klei anăn phung mtô klei mrâo mrang jăk kơ diih hŏng Yang Mngăt Jăk Aê Diê tiŏ hriê leh mơ̆ng adiê hưn kơ diih, wăt phung dĭng buăl jăk Aê Diê čiăng ksiêm dlăng klei anăn mơh. Klei iêu kơ klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă doh jăk. Êlan 13. Kyuanăn bi kjăp bĕ klei mĭn diih, dôk djŏ hnơ̆ng, čang hmăng sĭt kơ klei pap srăng truh kơ diih ti hruê Yêsu Krist srăng bi êdah. 14. Msĕ si phung anak thâo gưt asăp, đăm tui ôh klei tluh diih mâo mphŭn dô, hlăk diih ka thâo săng ôh. 15. Ƀiădah msĕ si Pô iêu diih jing doh jăk, brei diih pô jing doh jăk msĕ mơh hlăm jih klei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă. 16. Kyuadah mâo klei čih leh: Brei diih jing doh jăk, kyuadah kâo pô jing doh jăk. 17. Leh anăn tơdah diih iêu wah lač kơ Ama, Pô phat kđi grăp čô tui si bruă ñu, amâo yap mnuih mdê mdê ôh, brei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei huĭ mpŭ êjai ênuk bhiâo diih dôk ti lăn ala. 18. Diih thâo leh amâo djŏ hŏng mnơ̆ng thâo rai luč msĕ si prăk amâodah mah ôh, Aê Diê bi tui leh diih mơ̆ng klei bhiăn hơăi mang kbiă hriê mơ̆ng phung aê aduôn diih. 19. Ƀiădah hŏng êrah yuôm Krist, msĕ si êrah sa drei êđai biăp, amâo mâo anôk jhat, amâo mâo anôk djiu ruă ôh. 20. Aê Diê čuăn pioh ñu leh mơ̆ng mphŭn klei hrih lăn ala, ƀiădah bi êdah leh hlăm ênuk knhal tuč kyua diih. 21. Hlăm Krist anăn diih mâo leh klei knang kơ Aê Diê, Pô bi kbiă lŏ hdĭp ñu mơ̆ng phung djiê, leh anăn brei kơ ñu klei guh kơang, čiăng kơ diih đăo leh anăn čang hmăng kơ Aê Diê. 22. Diih bi doh leh mngăt diih hŏng klei gưt asăp kơ klei sĭt nik, čiăng mâo klei khăp sĭt suôr kơ phung ayŏng adei. Snăn brei diih bi khăp hdơ̆ng diih hŏng jih ai tiê. 23. Diih mâo leh klei lŏ bi kkiêng mrâo, amâo djŏ hŏng mjeh thâo rai tuč ôh, ƀiădah hŏng mjeh amâo thâo rai tuč, hŏng klei Aê Diê blŭ hdĭp leh anăn ăt dôk nanao. 24. Kyuadah jih jang kđeh jing msĕ si rơ̆k, leh anăn jih klei guh kơang ñu msĕ si mnga rơ̆k, rơ̆k krô, leh anăn mnga ñu luh. 25. Ƀiădah klei Khua Yang blŭ dôk nanao hlŏng lar. Klei blŭ anăn jing klei mrâo mrang jăk arăng mtô leh kơ diih. Kdrêč 2. Boh tâo kiêng hdĭp leh anăn găp djuê doh jăk. Êlan 1. Kyuanăn diih lui leh jih klei ƀai, jih klei mnêč, klei ai ngăm, klei nač, leh anăn jih klei mčeh luar. 2. Msĕ si phung hđeh mrâo kkiêng, brei diih khăp kơ êa ksâo myang doh, čiăng kơ hŏng mnơ̆ng anăn diih dưi hriê kơ prŏng hlăm klei bi mtlaih. 3. Tơdah diih djiêl leh thâo Khua Yang jing jăk. 4. Hriê bĕ giăm ñu, pô jing boh tâo hdĭp. Phung mnuih hngah leh, ƀiădah jing pô Aê Diê ruah leh anăn yap yuôm. 5. Leh anăn msĕ si boh tâo hdĭp, brei Aê Diê mdơ̆ng diih pô hlăm sa boh sang myang, čiăng jing phung khua ngă yang doh jăk, čiăng myơr mnơ̆ng ngă yang myang bi mơak kơ Aê Diê hlăm Yêsu Krist. 6. Kyuadah mâo klei čih leh: Nĕ anei, kâo dưm ti ƀuôn Siôn sa klŏ boh tâo jing boh tâo kiêng, kâo ruah leh anăn yap yuôm, leh anăn hlei pô đăo kơ ñu arăng amâo srăng bi hêñ ôh. 7. Kyuanăn kơ diih phung đăo leh, ñu jing yuôm, ƀiădah kơ phung amâo đăo ôh, boh tâo phung ngă sang hngah leh, jing hĕ leh boh tâo phŭn ti kiêng. 8. Leh anăn sa klŏ boh tâo bi têč hnêč phung mnuih, leh anăn boh tâo prŏng bi lĕ buh diñu. Diñu drăm boh tâo anăn kyua diñu amâo gưt ôh kơ klei blŭ, tui si arăng čuăn leh kơ diñu ngă. 9. Ƀiădah diih jing sa phung găp djuê Aê Diê ruah leh, phung khua ngă yang kơ mtao, sa phung găp djuê doh jăk, phung ƀuôn sang Aê Diê pô, čiăng kơ diih dưi hưn bruă yuôm bhăn Pô iêu leh diih kbiă mơ̆ng klei mmăt leh anăn truh kơ klei mngač yuôm bhăn ñu. 10. Mphŭn dô, diih amâo jing sa phung ƀuôn sang ôh, ƀiădah ară anei diih jing leh phung ƀuôn sang Aê Diê. Mphŭn dô, diih amâo tuôm mă tŭ ôh klei Aê Diê pap, ƀiădah ară anei diih mă tŭ leh klei pap anăn. Phung hlŭn Aê Diê. Êlan 11. Ơ phung kâo khăp, kyuadah diih jing msĕ si phung tue, leh anăn phung dôk ti êngao čar pô, kâo kwưh kơ diih, brei diih hngah hĕ kơ klei asei mlei tluh dôk bi blah ngă kơ mngăt diih. 12. Brei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk nanao ti krah phung tue, čiăng kơ tơdah diñu mčeh kơ diih jing mnuih ngă jhat, diñu dưi ƀuh bruă jăk diih ngă leh anăn bi mni kơ Aê Diê ti hruê ñu srăng lŏ hriê. 13. Kyua Khua Yang brei diih gưt jih phung khua mnuih mkŏ mjing leh, thâodah kơ mtao jing pô prŏng hĭn. 14. Amâodah kơ khua prŏng jing dĭng ktang mtao tiŏ hriê čiăng bi kmhal phung ngă klei jhat, leh anăn bi mni kơ phung ngă klei jăk. 15. Kyuadah snei jing klei Aê Diê čiăng: Hŏng klei diih ngă klei jăk diih srăng brei phung mluk mgu dôk ñăt. 16. Dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă bĕ msĕ si phung mnuih êngiê, ƀiădah đăm yua ôh klei êngiê jing mnơ̆ng mdăp klei jhat, ƀiădah brei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă msĕ si phung dĭng buăl Aê Diê. 17. Mpŭ bĕ kơ jih jang mnuih, khăp bĕ kơ phung ayŏng adei đăo, huĭ mpŭ bĕ kơ Aê Diê, mpŭ bĕ kơ mtao. Krist tŭ klei jing klei bi hmô kơ phung đăo. Êlan 18. Ơ phung dĭng buăl, gưt bĕ kơ phung khua diih hŏng klei mpŭ sĭt, amâo djŏ ôh knŏng kơ phung khua jăk leh anăn mhač, ƀiădah wăt kơ phung khua mâo knuih khăng msĕ mơh. 19. Kyuadah Aê Diê srăng tŭ pô êjai mĭn kơ Aê Diê tŭ klei knap mñai, amâo djŏ kyua klei soh ñu ngă ôh. 20. Kyuadah ya klei yuôm tơdah diih gĭr tŭ klei arăng čăm kyua diih ngă soh? Ƀiădah tơdah diih ngă klei jăk leh anăn gĭr tŭ klei knap mñai kyua klei anăn, Aê Diê srăng tŭ diih. 21. Kyua kơ klei anăn Aê Diê iêu leh diih, kyuadah Krist msĕ mơh tŭ leh klei knap mñai kyua diih, čiăng brei kơ diih klei bi hmô, čiăng kơ diih tui hlue kru ñu. 22. Ñu amâo tuôm ngă soh ôh, kăn arăng tuôm hmư̆ ñu blŭ luar rei. 23. Tơdah arăng dlao wač kơ ñu, ñu amâo lŏ dlao wač kơ arăng ôh. Tơdah ñu tŭ klei knap mñai, ñu amâo arưp aram ôh, ƀiădah ñu knang kơ pô phat kđi hŏng klei kpă. 24. Ñu pô klam klei soh drei hlăm asei mlei ñu pô ti kyâo, čiăng kơ drei dưi djiê kơ klei soh leh anăn hdĭp kơ klei kpă ênô. Hŏng anôk êka ñu diih hlao leh. 25. Kyuadah diih klah đuĕ leh msĕ si biăp, ƀiădah ară anei diih wĭt leh kơ mgăt biăp, leh anăn pô kiă mngăt diih. Kdrêč 3. Klei bhiăn hdơ̆ng ung mô̆. Êlan 1. Msĕ mơh, ơ phung mô̆, brei diih gưt kơ ung diih, čiăng kơ wăt tơdah mâo đa đa ung amâo gưt ôh kơ klei blŭ, phung mô̆ dưi atăt diñu kơ klei đăo, amâo djŏ hŏng klei blŭ ôh, ƀiădah hŏng klei phung mô̆ dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă. 2. Êjai diñu ƀuh klei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei mpŭ kơ Aê Diê leh anăn klei doh jăk. 3. Đăm diih duah mprăp bi siam ti êngao hŏng klei ƀôč ƀŭk, mprăp hŏng mah leh anăn hŏng čhiăm ao diih ôh. 4. Ƀiădah mprăp bĕ ti lam hgăm hlăm ai tiê hŏng mnơ̆ng amâo thâo rai tuč ôh, jing knuih êdu leh anăn êđăp ênang. Klei anăn jing yuôm snăk ti anăp Aê Diê. 5. Msĕ snăn mphŭn dô, phung mniê doh jăk čang hmăng kơ Aê Diê mprăp diñu pô leh anăn gưt kơ ung diñu. 6. Msĕ si H'Sara gưt kơ Abraham leh anăn iêu kơ gơ̆ khua, leh anăn ară anei diih jing phung anak mniê Sara, tơdah diih ngă djŏ leh anăn amâo brei sa klei bi huĭ diih ôh. 7. Msĕ mơh, ơ phung ung, brei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng mô̆ diih hŏng klei thâo mĭn, mpŭ kơ mô̆ jing msĕ si phung awăt hĭn, kyuadah diih jing phung dưn mbĭt klei pap kơ klei hdĭp, čiăng kơ klei diih wah lač amâo mâo klei bi gun ôh. Klei tŭ klei knap kyua klei ngă jăk. Êlan 8. Ti knhal tuč, brei jih jang diih mâo klei mĭn bi mguôp, thâo pap, bi khăp hdơ̆ng ayŏng adei, mâo ai tiê jăk, leh anăn klei mĭn luă gŭ. 9. Đăm bi wĭt klei jhat kơ klei jhat arăng ngă ôh, kăn bi wĭt klei dlao wač kơ klei arăng dlao wač rei. Ƀiădah hơêč hmưi bĕ kơ klei jăk jĭn, kyua kơ klei anăn Aê Diê iêu diih leh, čiăng kơ diih dưi mâo klei jăk jĭn. 10. Kyuadah hlei pô khăp kơ klei hdĭp, leh anăn čiăng ƀuh hruê jăk mơak, brei ñu mkhư̆ êlah ñu đăm blŭ klei jhat ôh, leh anăn đăm brei kƀông ñu blŭ klei mplư ôh. 11. Brei ñu weh đuĕ mơ̆ng klei jhat leh anăn ngă klei jăk. Brei ñu duah klei êđăp ênang leh anăn tui hlue klei anăn. 12. Kyuadah ală Khua Yang dôk dlăng kơ phung kpă ênô, leh anăn knga ñu kăp hmư̆ klei digơ̆ wah lač. Ƀiădah ƀô̆ mta Khua Yang kăp bi kdơ̆ng hŏng phung ngă jhat. 13. Tơdah diih hur har kơ klei jăk, hlei pô srăng ngă jhat kơ diih? 14. Ƀiădah wăt tơdah diih tŭ klei knap mñai kyua klei kpă, diih srăng mâo klei jăk jĭn, đăm huĭ kơ diñu ôh. Kăn rŭng răng rei. 15. Ƀiădah hlăm ai tiê diih, brei diih mpŭ kơ Krist jing Khua Yang. Kăp răng nanao, čiăng mgang diih pô, čiăng dưi lŏ wĭt lač kơ hlei pô êmuh, čiăng thâo săng kơ klei diih čang hmăng. Ƀiădah brei diih lŏ wĭt lač hŏng klei êdu, leh anăn hŏng klei mpŭ. 16. Brei diih djă pioh ai tiê kpă jăk, čiăng kơ tơdah arăng dlao wač kơ diih, phung mčeh kơ klei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk hlăm Krist srăng mâo klei hêñ. 17. Kyuadah tơdah Aê Diê čiăng, jing jăk hĭn tŭ klei knap mñai kyua klei ngă kpă, hŏng kyua klei ngă jhat. 18. Kyuadah Krist msĕ mơh djiê leh kyua klei soh sa bliư̆ dŭm anăn, pô kpă bi ala kơ phung amâo kpă ôh, čiăng kơ ñu dưi atăt drei kơ Aê Diê. Arăng bi mdjiê ñu leh hlăm kđeh, ƀiădah Aê Diê lŏ bi hdĭp mngăt ñu. 19. Hlăm mngăt ñu nao leh anăn mtô leh kơ phung mngăt arăng krư̆ leh. 20. Phung anăn đưm adih amâo gưt ôh tơdah Aê Diê gĭr sui hŏng diñu hlăm ênuk Nôê, êjai gơ̆ ngă kŭmpăn. Hlăm kŭmpăn anăn mâo knŏng ƀiă mnuih tlaih mơ̆ng êa jing sa păn čô. 21. Êa anăn jing klei bi hmô kơ klei ƀaptem bi mtlaih diih ară anei, amâo djŏ klei bi doh klei čhŏ asei mlei ôh, ƀiădah jing klei kwưh kơ Aê Diê mơ̆ng ai tiê kpă jăk hŏng klei Yêsu Krist kbiă lŏ hdĭp. 22. Yêsu Krist đĭ leh kơ adiê, leh anăn dôk tĭng hnuă kơ Aê Diê, phung dĭng buăl jăk, phung khua kiă kriê, leh anăn phung khua prŏng myang mŭt gưt leh kơ ñu sơăi. Kdrêč 4. Bi mlih klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Êlan 1. Snăn kyuadah Krist tŭ leh klei knap mñai hlăm kđeh, brei diih mâo klei mĭn msĕ snăn. Kyuadah hlei pô tŭ leh klei knap hlăm kđeh amâo lŏ khăp ngă klei soh ôh. 2. Čiăng kơ êjai ñu ăt dôk hdĭp hlăm kđeh, ñu amâo lŏ hdĭp tui si klei mnuih tluh ôh, ƀiădah tui si klei Aê Diê čiăng. 3. Man leh diih ngă mphŭn dô tui si klei phung tue khăp ngă, ngă lu klei čhŏ mrŏ, ngă klei knuih soh tluh, kpiê ruă, klei ƀơ̆ng mnăm êgao hnơ̆ng, klei ngă tă tăn, leh anăn klei kkuh mpŭ kơ rup yang Aê Diê ghă leh. 4. Diñu bi kngăr kyuadah ară anei diih amâo tui hlue ôh diñu hlăm klei ngă jhat msĕ snăn, leh anăn diñu blŭ klei jhat kơ diih. 5. Ƀiădah diñu srăng hưn klei diñu ngă kơ pô kăp phat kđi phung hdĭp leh anăn phung djiê. 6. Kyuanăn arăng hưn leh klei mrâo mrang jăk wăt kơ phung djiê, čiăng kơ wăt tơdah arăng phat kđi diñu leh tui si mnuih hlăm kđeh, diñu dưi dôk hdĭp hlăm mngăt tui si Aê Diê. Yua bi jăk klei Aê Diê brei. Êlan 7. Klei knhal tuč kơ jih jang mnơ̆ng giăm truh leh. Kyuanăn brei diih thâo mĭn leh anăn thâo răng kơ klei wah lač. 8. Êgao hĭn kơ jih jang, brei diih bi khăp hdơ̆ng diih nanao, kyuadah klei khăp guôm lu klei soh. 9. Bi jum bĕ hdơ̆ng diih, đăm blŭ dŭñ dŭñ ôh. 10. Tui si grăp čô mă tŭ leh klei Aê Diê brei, yua klei anăn bi đru hdơ̆ng găp msĕ si phung dĭng ktang jăk bi mbha klei Aê Diê pap. 11. Hlei pô blŭ, brei ñu blŭ msĕ si pô hưn klei Aê Diê blŭ. Hlei pô đru bruă arăng, brei ñu mă bruă anăn hŏng klei ktang Aê Diê brei, čiăng kơ hlăm jih jang klei Aê Diê dưi mâo klei guh kơang hlăm Yêsu Krist. Kơ Aê Diê yơh mâo klei guh kơang leh anăn klei dưi kiă kriê hlăm jih jang ênuk. Amen. Tŭ klei knap mñai kyua klei đăo. 12. Ơ phung kâo khăp, đăm bi kngăr ôh tơdah diih dôk ti krah kpur pui klei lông dlăng. Đăm diih bi kdjăt ôh. 13. Ƀiădah hơ̆k mơak bĕ kyuadah diih tŭ sa kdrêč klei knap mñai Krist tŭ leh, čiăng kơ diih dưi dôk hơ̆k mơak msĕ mơh ti hruê klei guh kơang ñu srăng bi êdah. 14. Tơdah arăng dlao wač kơ diih kyua anăn Krist, diih mâo klei jăk jĭn, kyuadah Yang Mngăt Jăk klei guh kơang leh anăn Yang Mngăt Jăk Aê Diê dôk ti diih. 15. Ƀiădah đăm brei ôh sa čô hlăm phung diih tŭ klei knap mñai kyua ñu jing pô bi mdjiê mnuih, amâodah pô knĕ, amâodah pô ngă soh prŏng, amâodah pô čiăng gai bruă arăng. 16. Ƀiădah tơdah sa čô tŭ klei knap mñai kyua ñu jing pô đăo kơ Krist, đăm brei ñu hêñ ôh, ƀiădah hlăm anăn Krist brei ñu bi mni kơ Aê Diê. 17. Kyuadah truh leh ênuk klei phat kđi srăng dơ̆ng hŏng găp djuê Aê Diê, leh anăn tơdah klei phat kđi dơ̆ng hŏng drei, ya srăng truh kơ phung amâo gưt ôh kơ klei mrâo mrang jăk Aê Diê? 18. Leh anăn tơdah mnuih kpă tlaih hŏng klei dleh, ya srăng truh kơ phung amâo mpŭ kơ Aê Diê leh anăn kơ phung soh? 19. Snăn brei phung tŭ klei knap tui si Aê Diê čiăng, ngă klei kpă leh anăn jao mngăt diñu kơ Pô Hrih sĭt suôr. Kdrêč 5. Phung biăp Aê Diê. Êlan 1. Snăn kâo mtrŭt phung khua mduôn hlăm phung diih, kyuadah kâo pô jing sa čô khua mduôn msĕ mơh, leh anăn pô hưn bi sĭt kơ klei knap mñai Krist tŭ, leh anăn wăt jing pô srăng mâo klei guh kơang mbĭt srăng bi êdah. 2. Brei diih kiă phung biăp Aê Diê jao leh kơ diih, amâo djŏ hŏng klei arăng mgô̆ diih ôh, ƀiădah hŏng klei čŏng čiăng, amâo djŏ kyua ênoh mưn čhŏ mrŏ ôh, ƀiădah hŏng klei khăp hŏng jih ai tiê. 3. Amâo djŏ ôh kiă kriê hŏng klei ktư̆ juă phung arăng jao leh kơ diih, ƀiădah brei diih jing klei bi hmô kơ phung biăp. 4. Leh anăn tơdah khua mgăt biăp srăng bi êdah, diih srăng mă tŭ đuôn mtao klei guh kơang amâo thâo rai ôh. 5. Msĕ mơh kơ diih jing phung hlăk ai, brei diih gưt kơ phung khua mduôn. Brei jih jang diih mâo klei bi luă gŭ hdơ̆ng diih, kyuadah Aê Diê bi kdơ̆ng hŏng phung mgao, ƀiădah brei klei pap kơ phung luă gŭ. 6. Snăn bi luă gŭ bĕ diih pô ti gŭ kngan myang Aê Diê, čiăng kơ ñu dưi bi mđĭ diih hlăm ênuk djŏ. 7. Jao bĕ kơ ñu jih jang klei ênguôt hnĭng diih, kyuadah ñu răng kriê kơ diih. 8. Brei diih dôk djŏ hnơ̆ng leh anăn dôk răng, pô roh diih yang jhat dar jŭm diih msĕ si êmông gu gruh duah hlei pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng. 9. Bi kdơ̆ng bĕ hŏng ñu hlăm klei đăo kjăp, kyuadah diih thâo leh Aê Diê brei klei knap mñai msĕ snăn truh kơ phung ayŏng adei diih tar ƀar lăn ala. 10. Leh diih tŭ klei knap mñai bhiâo, Aê Diê kơ jih klei pap, pô iêu leh diih kơ klei guh kơang ñu hlŏng lar hlăm Krist, srăng mjing diih klă, bi kjăp leh anăn bi ktang diih. 11. Kơ ñu yơh mâo klei myang hlăm jih jang ênuk. Amen. Klei čhưn. Êlan 12. Hŏng Silas, pô kâo yap jing sa čô adei sĭt suôr, kâo brei čih leh dua tlâo boh anei kơ diih, čiăng mtrŭt diih leh anăn hưn kơ diih thâo klei anei jing klei Aê Diê pap sĭt. Dôk kjăp bĕ hlăm klei pap anăn. 13. Phung sang Aê Diê ti ƀuôn Ƀaƀilôn jing phung Aê Diê ruah leh msĕ mơh, mơĭt klei čhưn kơ diih, wăt Markôs anak êkei kâo mơĭt klei čhưn kơ diih mơh. 14. Brei diih kkuh čhưn hdơ̆ng diih hŏng klei čŭm klei khăp. Brei klei êđăp ênang kơ jih jang phung diih dôk hlăm Krist.